Ubos ini an suka, ya. Oh, later na hulog. Diri na ito, mga Wala na kasulod. Lang, ah. Pati ako, naglakdak akon laway. Di man ini siya nakaon. Ang bali sa matag-usahon pa gud iton, pa sila, di man pa maayon pagkaon pa yun. Wala, wala, sulod. Ang sisiw. Yan ang marasa. Diyos ko. Yan o. Pokemon. Pagkaon ni matag-usahon mo ito. Parang marang na suka yan. Sunod, ang tiil naman, ang pako. Magbasa akong laway, magturo sa Nakaon ka, Stan? Wala, magturo akong laway, kay Yan ang mga suka. Ay nga, katumbang. Maglaway yan. Ano rin? Sino din yun? Carolina Reaper yan. Maharang ura-ura. Mga barahibo pa gud. Marasa. Di kain naman ang to. Di ba ito magkirok pagkaon? Ang sisiw, sino ba walang lato? Eh, hindi ko nakaon lato. Ano yan? Banlato la, ang nanam. Ang waray na naging sisiw, wala pa man May daging, kaon ko na. Oh, ito. Wala man kumita. Kaon ko na. Ikaw na ngayon. Matay. Balang ilato. Isang napa-high blood ito. Basta diri yung ano. Ang mga high blood nga daan, madugang ka high blood. Kay makusog ang resistensya sito. Makusog ang resistensya sito. Ari na naman. Sa mga kalakinan, sa ira ito, naangay ito sa ira, nagpakusog. Pa? Okay. May bana.